سردار ویڈیو فرمائش، محسن جانی فرمائش، واجہ دلگوش۔ بٹنے بجا نا، ان بٹنے بجا۔ ناما بگر۔ چنگ، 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 چنگ۔ ناما۔ آہا۔ ودی کو جان دیا۔ دل منی گلے جگائیں، مگا تبدا گمدو، گممو۔ واہ۔ تبدا جگی نری۔ واہ۔ تی گلے گا۔ دی گری۔ واہ۔ واہ۔ نندا کو مگا بابا جگا نندے جمگا سوز واہ، واہ۔ بلوچی گانا ہے۔ تو بہل دے۔ بلوچی گانا ہے۔ شروع، شروع۔ ہاو۔ چیتا ہے۔ بلوچی، شروع کا شوق ہے بلوچی نہیں۔ گانا ہے۔ آجا میرے بادشاہ۔ تو گندے اودے جا اشترانی و پسانی بارا۔ بیشن انی جنا۔ ہاں، اشترانی پسانی بارا۔ برو تو۔ پسانی بارا اشترانی کا ما وش۔ آجا میرے بادشاہ۔ جیسی جانا نہیں، مجھے چھوڑ کے، مجھے چھوڑ کے میرا آدھا سسرے۔ میرا آدھا سسرے۔ کجا زبان ہے؟ میرا آدھا سسرے۔ آخری مامی پردیس۔ ہمیں انیتاب گانا بجا، انیتاب کا۔ انیتاب کا بجا۔ اے میں بادشاہ ایک وعدے کے لیے، ایک میرے جادو ہے۔ ایک میرے جادو ہے، ایک میرا پاسی ہے۔ بادشاہ ایک میرا پاسی ہے، ایک میرا تھاؤں ہے۔ اچھا، تو بھی گانا۔ ابھی جا، ابھی جا۔ مام بجنا، تئی ریموٹ بٹن تئی جا، مام۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ تو بجنے کو۔ اشترانی کا بجن تو اشترانی بارا سک جا گندے ہر چی۔ اشتر، ہاں۔ اشتر ترا سک دوست بان تو اشترانی جنگلے۔ تعلق کو شاراواں، بادام مول کاراواں، صحبت بیگاراواں، گوات بیگاراواں۔ سالوں دور دور بے مال گولے مالوں بے میر باقا ددا اینو نو۔ برکت نام اگر ناصر نام برے، ناصر۔ برکا، برکا۔ ناصر نام پہ لگے بغیر کو۔ نشتا بالے دیگ بیگاراواں صحبت مول۔ واہ، واہ، واہ۔ جلے بھائی۔ باتاگیں، باتاگیں، غریبیں، غریبیں، نشتہ بیگانہ واہ۔ واہ، واہ، دل جنے، واہ۔ واہ۔ اقبال نام